بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Лераме вежарий, тахана вай дийцар хир ду дуьнен чу хьоькхучул хан-замангахь адама вовший йохкар-эцар ца лелаш ца йолу. Делахь и шен йохкар-эцар шен мехахь лелар, тӀаккха боцу мах бехар, тӀаккха хӀуманна боцу мах беха, цунна мах тӀетохар, къаьстина мархий баттахь, тӀаккха мехаш хьалдахар юхкуш йолчу хӀуманна. Оцунна, тӀаккха гӀийлачунна, мискачунна бала хуьлу иза. Ткъа бала Веза а, Сийлахь а волуш Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь, сурат Шура, 30-чу аятехь Дала ду: أستعيذ بالله: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Боху Дала бакъо Шен дашехь: шуна буш хила болу бала, аша летош хила долу къинош, шу шаьш шайн догӀмаш бахьана долуш бен хуьлуш бац боху. ТӀаккха иштта Дала шуна гечдар а дукха а до боху, гечдар а, къинтӀера валар а. Ткъа адамашна юкъахь долу дахарехь, и церан дахар, тӀаккха йохкар-эцар ца хилча, ца лелча ца йолу. ТӀаккха массо а хӀума а цхьаьнга а ца лело, массо а да шен-шен говзалле хьаьжжа, тӀаккха дахарехь шен хене валар рицкъ лохуш ву. Бакъ ду, тӀаккха шена сом шайн сов деш цхьамма мах тӀе а тохе, кхечунна цунах бала а бой, сингаттам а бой, гӀайгӀа а йой лелаш хуьлу иза. Иза адамийн бехканца хуьлуш ду. ТӀаккха Веза а, Сийлахь а волуш Дала Шен дахар, тӀаккха яларехь, эцарехь, иза юккъерчу барамехь и леладара, иза нийса лера Дала. Суратул Фуркъан, тӀаккха 67-чу аятехь Дала боху: أستعيذ بالله: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Бакъо Дела Шен дашехь: иза уьш, шайн йохкар-эцарехь, хӀума дӀахецарехь, къовларехь, барамал сов ца лелош, я барамал кӀезиг а ца лелош, юккъера барамехь шен дахар нисдара, и нийса некъ бу боху Веза а, Сийлахь а волуш Дала. Цунна хьокъехь элчано а далийна, Дала Ша къинхетам бахтар маьрша витина иза: لا تسرف ولو كنت على نهر جار. Цхьа накъост хилла элчан асхьабех, ламаз оьцуш. ТӀаккха шен ламаз эцарехь хи алсам Ӏенош хилла и. Элчано цуьнга хьажа-хьажа аьлла: тӀаккха охьадоьдучу хи тӀехь хьо валахь, хьайн барамал хьайна оьшучул совнаха хи ма Ӏенаде, тӀаккха цунна кхоамца лардеш, тӀаккха цунна пусар деш, тӀаккха ламаз эцар, тӀаккха кхоамаза хӀума дайара бусалба динехь магийна дац. Иштта барамал сов хӀума леладара а, тӀаккха барамал эшна леладара а, иза Далла гергахь нислуш дац. Ткъа шен йохкар-эцар, тӀаккха ялар, эцар а, иза юккъера барамехь лело езаш хилар. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь билгалдаьккхина: رحم الله امرأ اكتسب طيبا. Дала къинхетам бойла цу къонахчух, ша лохуш дерг, ша доккхуш дерг хьанал даьккхина. وأنفق قصدا, ша дӀахоьцуш дерг юккъерчу барамехь дӀахецнарг, тӀаккха барамал сов я ца доккхуш, я кхоамаза ца дойуш, я исраф ца деш. وقدم فضلا ليوم حاجته, тӀаккха шен барамал шена хьашт хиллачул а сов дерг, иза лардеш, тӀаккха цунна пусар а деш, цхьа де эшначу хенахь шена оцунах гӀо хилийта, оцунах Дала къинхетам бойла аьлла. Ткъа тахана цхьана махкара юург-мерг хили, я тӀеюхург хили, адамийн дийнахь-буса хьаштонаш дуккха а ю. Делахь, и хьаштонаш хьаьжжина, тӀаккха цунна эцарш, хӀума эцар а, тӀаккха туькана вахар а, базар вахар а, тӀаккха дуккха а хуьлу цунна. Делахь, кхечу махкара, хӀокху вай махкахь йоцург, масала, цхьа нах йохкар-эцар оцунах шайн болх бина лелаш бу. Оцу шен йохкар-эцарехь, тӀаккха тешаме а болуш, бакъ луьйш а болуш, адамана шаьш юхкуш йолу хӀума мехала сов яьккхина еза ца еш, адамана цу тӀехь паргӀато а еш, шен мехахь и хӀума хьакхачара, тӀаккха шаьш хьоьгуш долу къа хьанал а долуш, иштта болчарна, тӀаккха Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Далла гергахь йоккха ял ю аьлла билгалдоккху. ТӀаккха мича хӀуманца тардо те Элчано, Делера салам-маршал хилда цунна, йохкар-эцар лелош хила волу мах беш верг, совдегар лелош верг, тешаме а волуш, бакъ луьйш а волуш, шен, тӀаккха йолу хӀума, юхкуш йолу хӀума, и шен мехах юхкуш верг? Элчано боху, Делера салам-маршал хилда цунна: «التاجر الصدوق الأمين». Йохкар-эцар лелош верг, мах беш верг, совдегар лелош верг, тешаме а волуш, бакъ луьйш а волуш. И мича доржехь хир ву боху цо кханале догӀу долчу къематдийнахь? «مع النبيين والصديقين والشهداء». Цу кханале догӀу долчу къематдийнахь элчанашца гӀаттор ву иза. Бакъ луьйчаьрца, сиддикъ дорж долчаьрца гӀаттор ву иза. Элчанан дорж дӀадаьлча, шолгӀа дорж сиддикъ дорж ду. ТӀаккха гӀазот доржехь гӀаттор ву боху. Ма боккха болх бу и. Шен йохкар-эцар шен хене волуш, шен напха лохуш ву и, шен болх беш ву и. И ша беш болу болх цо тешаме а волуш, бакъ луьйш а волуш, нахана цунах гӀо хуьлучу агӀор, тӀаккха шен болу мах боьхуш, мехахь ийа а ца оьшуш, цо юхкуш хилча, элчанчийн доржехь и кханале догӀу долчу къематдийнахь гӀаттош хилча, сиддикъийн доржехь и гӀаттош хилча, гӀазот доржехь болчаьрца и кханале догӀу долчу къематдийнахь Дала ялсаманехь и декъала веш хилча, шен де хене доккхуш рицкъ лохуш хили, я шен доьзал хене боккхуш рицкъ лохуш хили, я шен да-нана къанделла, и шиъ хене доккхуш рицкъ лохуш хили, ма йоккха ял ю цунна Далла гергахь. ХӀунда аьлча бусалбачу нахана, Дала кхоьллина долчу халкъана паргӀато еш ву и. ТӀаккха йоцуш, хӀокху шен махкахь йоцург кхечу махкара схьа а еана, царна шена тӀеяьлла йолу са, и шен барамехь тӀеяьлча цунах кхачо а еш, болчу мехахь и дӀайохкара, тӀаккха Элчано, Делера салам-маршал хилда цунна, Далла гергахь чӀогӀа сийлахь, мехала доржехь лерам болх бу иза. Оцунах цу веза а, сийлахь а волчу Дала нийса кхетам лойла хӀора а и болх лелош волчунна. Цул тӀаьхьа яхана заманашкахь, тӀаккха, табиӀинаш болуш, пайхамаран асхьабаш болуш, Элча волчу хенахь, Делера салам-маршал хилда цунна, лелаш хиллий-те яра таханлера белхаш? Шен боцу мах хӀуманах бехар, тӀаккха нахана оьшуш йолу хӀума, оцунна мах тӀетохар, тӀаккха таханлерчу дийнахь, тӀаккха вай Ӏаш дехаш хилла йолу, долу меттигашкахь, хӀокху дуьнен чохь муьлххачу махкахь санна, и мехаш тӀебетташ оцу хенахь хиллий-те аьлча, иштта хӀумаш хилла а, эгна а карадо вайна, тӀаккха адамийн дахарехь, оцу хенан заманчохь дуьйна а. Делахь, цара, тӀаккха, и боцу мах, адамо боцу мах боьхучу хенахь, цунна дуьхьал, тӀаккха и мах охьабаккхийта, тӀаккха хӀун дарба лелош хилла аьлча, Хьасанул Басрис аьлла, Дела реза хилда цунна, табиӀий ву иза. ТӀаккха: «إذا غلا الشيء استرخصته بالترك». ХӀуманан мах тӀекхаьчча, хӀуманан мах наха тӀетоьхча, еза елча, шен и эца аьтто ца хилча, тӀаккха цуьнан мах байбора ша аьлла, мича хӀуманца, и эца а ца оьцуш Ӏадитара ша аьлла цо. Хаттаб кӀант Ӏумар, Дела реза хилда цунна, и паччахь волчу хенахь нах тӀебаьхкина цунна. ТӀаккха: «ХӀай бусалбанех паччахь, жижиг даздина наха, духкуш болчара мах тӀетоьхна цунна. И дазделча тхан эца аьтто бац, тхан таро а яц. Ахь цхьа мах хӀоттийна, и мах билгал а бина, нахана юкъахь дӀакхайкхийча, кхин сов даккха магор дац аьлла, ахь и дӀакхайкхийча, цунах тхуна гӀуллакх хир дара», аьлча, Хаттаб кӀант Ӏумара аьлла цаьрга, Дела реза хилда цунна: «Аша дайдайша и жижиг механа». «Ткъа оха муха дайдийр ду и механа? Тхан карахь хӀумма а ма дац, хӀума дехка а, я даста а, и тхан карахь ма дац цара», аьлча, хӀун аьлла Ӏумара цаьрга, Дела реза хилда цунна? И жижиг мах базбелча, аьлла-кх цо: «اتركوه لهم, Ӏаддитийша царна, эца а ца оьцуш». Эца а ца оьцуш, и жижиг цара Ӏаддитча массара а, и духкуш волчунна тӀаккха ша лелочух кхетар ву. И хӀаллак хила а, и гӀо хила а, шена зе хила а араваьлла ма ваций? ТӀаккха и хӀаллак ца хилийта, шена цунах зе ца хилийта, цо шен болу мах боьхуш, наха дӀаоьцучу мехах дӀадухкур ду и боху. Аша эца а ца оьцуш, царна Ӏаддитчахьана, жижиг шен мехе дер ду аьллера цо. Цул хьалха элча волчу заманчохь, Дала ша къинхетам бахийтар, маьрша витийла иза, иштта нах баьхкина хилла элчанна тӀе, Дала ша къинхетам бахийтар, маьрша витийла иза. Оцу хенахь хӀуманан мах тӀетоьхна хилла наха. Юхкуш йолчу хӀуманан мехаш тӀетоьхна хилла. Элча волчу латкъам беш баьхкина шайн Делан элча, Дала ша къинхетам бахийтар, маьрша витийла элча. Ахьа юхкуш йолчу хӀуманан мехаш хӀиттийна, и мехаш билгалбича, тхуна атта хир дара аьлла. ХӀун аьлла цаьрга элчано, Делера салам маршалла хилда цунна? إن الله هو القابض الباسط الرازق المسعر. Лекхилла вола Дела ву, хӀума луш верг, сацош верг, рицкъ латтош верг, и доькъуш верг. وإني لأرجو أن ألقى الله عز وجل ولا يطلبني أحد بمظلمة ظلمتها إياه في دم ولا مال. Ша сатуьйсуш ву оцу кханале догӀуш долчу къематдийнахь, ша оцу Далла дуьхьал хӀоттаде, цхьаьллиг цхьа дегӀо шена тӀе а деана, хӀуманна тӀехь ахь суна зулам дира аьлла, и зулам шега хьакховдарх. Оцунах ларлуш ву ша, и зулам доцуш Далла дуьхьа ваха лууш ву ша, цхьаьллиг цхьаьна цӀий Ӏанийна а, я даьхни тӀехь зулам дина а, я цӀий тӀехь, я даьхни тӀехь нахана зулам дина, и декхар хьадеха, стаг шен дуьхьал кханале догӀу долчу къематдийнахь и ца вар сатуьйсуш ву ша, оцунах ларлуш ву ша аьлла, элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна. Ткъа цул тӀаьхьа, аккха, вайн хӀинца мархи бутт бу. Мархи баттахь нах кечамаш бо. ТӀаккха шен хӀусаме бусалба нах бахка лаьа, царна шун хӀотто, царна даарш хӀитто, тайп-тайпара, бес-бесара уьш цара даа а лаьа. Делахь оцу ша лелош хилла долу даьхни, ша хьажош долу даьхни, и барамал сов дойуш, кхоамаз дойуш, тӀаккха и хӀаллакдеш, и дайар, иза а бусалба динехь дезна дац, Далла гергахь а, тӀаккха нийса а ца нисло иза, хӀунда аьлча Веза а, Сийлахь а волчу Дала, тӀаккха кхоамаз даьхни дойуш болчарна, тӀаккха и яа йой шорта, и яа йой, делахь цул тӀаьхьа дӀакхуьйсуш, и яхкалуьйтуш, и хӀаллакхуьлуьйтуш, пусар доцуш, тӀаккха и рицкъ хӀаллакдар Далла гергахь чӀогӀа къилахь лаьрр ду. Веза а, Сийлахь а волчу Дала Суратул Исраъ 27 волчу аятехь боху, أستعيذ بالله: إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Баккъалла а кхоамаз даьхни дойуш берш, уьш шайтӀанан вежарий бу бохуш. Ткъа шайтӀа ша кхоьллинчу Далца керстанал дина а ма дарий боху Веза а, Сийлахь а волчу Дала. ХӀунда, тӀаккха, ахь кхоамаз йойуш йолу яама Далла гергахь чӀогӀа къилахь йолу дела, оцу рицкъана шен мах болу дела, и рицкъа Далла гергахь лераме а долу дела, сийлахь а долу, оцу рицкъанца адамийн дахар нислуш долу дела. Элчано хӀун аьлла аьлча, Дала ша къинхетам бахийтар, маьрша витийла иза: طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة. Ахьа еш йолу яама йича, цхьана стеган йина йолу яама и шина стеган тоьар ю хьуна аьлла. Ахь шина стеган йинарг и виънна тоьар ю хьуна, виънна йинарг бархӀанна тоьар ю хьуна. Иштта ахь йина йолу яама Дала беркатехь кхин а са йоккхуш ю аьлла. Цундела ша лелош долу хӀума хаза, пусар долуш, оцунна лерам а болуш, рицкъа луш верг Дела ву, тӀаккха оцу Дала луш долу рицкъа оцунна пусар деш ца хилча, Дала пусар доцуш хьадоккхуш ду. Цунна лелош хилла долчу хӀумангахь а, тӀаккха мехаш, къаьсттина мархи баттахь, кхидолу беттанашкахь, кхидолу деношкахь, шаделлиге а денош Дела ду, буьйсанаш Дела ю, делахь мархи бутт хьурмат деза ду Далла гергахь. ТӀаккха хӀо мархи баттахь, тӀаккха деш долу дика Далла гергахь мелехь йолехь сийлахь ду, дезий а ду, мехала ду, хӀо мархи баттахь латош долу къа а иштта къилахь сов ду. ТӀаккха цундела хӀо мархи баттахь къаьсттина бусалбачу нахе сов тӀехь къаьсттина дехар дара вай, тӀаккха кхайкхам бара вай, тӀаккха болу мехала хӀуманан мехаш тӀе ца беттар. ГӀийлачуьнга, мискачунна, оцунна аттоне таро хьаьжжина беш болу некъ бара. ХӀунда аьлча элчано далийнера шен дашехь: سيروا على سير أضعافكم, варийлаш, шаьш беш болу некъ гӀийла мискачунна шайла юкъахь уггара а гӀаддайначуьнга хьаьжжина белаш, аьлла цо. Цу Веза а, Сийлахь а волчу Дала хӀара хаза бусалба дин довза ма-деззара довза, тӀаккха духар доцуш долу ийман лойла вайна, дӀадуьйцург хезчух-хезчух пайда эцарш дойла вай. Берриге а бусалба нах шайн хазачу бусалба дине бахьана ялсаманица бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамани хилийтойла. الحمد لله رب العالمين.